Sabi mo, Kap, dakulon digding pako. Iyo, murako digding pako digdi. Hain man? Kita mapako duman sa may patalandaan ako duman na kuhaan kang pako. Uwa pa kita kinako. Sinarabsab na gayod kang mga baka na ini so pako digdi, oh. Hain man? Tama, duman kita. Sigurado ka, ugwa duman, baka suwago ka. Iyo. Murako. Oh, hain man digdi, Kap? Yun, yan. Arani naman sana. Ang layo naman. Duman kita sa Di tama sana. Dipisilon daw pong pako digdi, oh. Basta ang aram ko digdi. Duwang agihan digdi. Duwang agihan na tulo na ngani nag-agihan ta, hain man? Iyo nga, di tama sana man. Tama, duman kita. Abutan pa kita kang uran. Pag ako dai nakakuha digding pako, Tab. Oo. Ikang tanong mong ko igdi, oh. Ano na man, Kap, na ig-aragihan ta? Pero masa kita. Ay, na kita. Hain man naman pako digdi? Alok, di ba nga yaon digdi, oh? Duman daw sa urinutan pa, digwa. Kaya duman pa. Urag, urag, bale ni, dai ka mapalan ta tao. Dai mo aram. Urag ka. Aram ko ini kita. Kapitan baga ako. Kapitan kang. Hain man dyan? Ayo, uni baga, Kap, oh, dako. Ano baga sabi ko sa imo? Dako digding pako. Iyo. Urag ko, nawara na kita, Kap, oh. Dai na kita makakakuang gulayon. Urag na sabawan. Dako kita digdi. Iyo, pwede makuha-kuha na pako. Kap, duman ka sa may orinutan ta. Iyo. Pisto ko yun eh. Ay, iyo, makadakol kita. Iyo, duman ka na muna. Paguragon na bati. Uy, uragon talaga, oh. Makakapirang bugpos daw ako, Kuya. Hindi pwede ko initin. Pwede pong magtanong? Ay, sige po, bakit po? Ano yun? Kasi po, naliligaw po ako. So, yung mga kasamahan ko, di ko na po nakita. Saan po yung tamang daanan? Ah, palabas? Opo. Diretsuhin mo sana yan na dalan, diretsuhin mo sana. May makita ka doon na pakaliwa. Pakaliwa. Pagka sa kaliwa, sa diretso ka lang. Diretso lang. Sige po. Yan lang. Oh, sige. Diretso lang dyan. Salamat po. Ah, sige. Dakulon talaga digding pako. Oh, ano? Teka, paradangog ni Doming. Ta, ako baga kang kapitan, dapat ang agihan mo duman. Kaya tinuro po ni Kuya, dito po yung daanan. Hain man dyan agihan? Walang daanan. Oh, wala dyan agihan. Ah, Tagalog pa yan si Doming. Dito ang daan. Eh, galing na po ako doon. Oo. Baka maligaw po ako. Hindi, agihan. Oo. Pagka ano mo, magligo ka dito, diretsuhin mo na. Oo. Layo masyado. Sige po. Sige na. Eh, sige, Tab. Pagka ano mo dyan, diretso ka na lang. Hoy, Kap! Oo. Ano man ta sala man ang tinuro mong agihan kaito? Oh, iyan baga dyan ang pauli, paluwas. Eh, kita nga nalagalag, dai nga aram kung sain kita malusot. Ano na, na tinuro mo, buminunta na baga, bahala, mawara ito duman, uragan ka. Bahala naman siya. Tada din. Kataw, naghahanap man nga kitang pako. Dai, kita nga nalagalag man. Tigturuan mo, saro ka man nganing nalagalag na. Bayai na ito. Herak mo ito, oh. Bayai na ito. Basta mapako sana kita muna. Ibahan ta. Dai na, mapako na kita, oh. Bahala. Dako, mapako. Sige, lugod, mapako sana kita. Bagay, dakula na man ito, makuha sa to. Kitang pauli. Oo, dako, lumbatin pako. Ay, ewan. Wala ko, pinagtitripan yata ng dalawa eh. Naliligaw na ako eh. Saan kaya daan nito? Gagabi pa naman. Ewan, bahala na.